Tsührübo, inü lümla nüsa alala kheak khiungde tsüde langa. Lesson 4 ching arüdo, Jisu rhangkamlokhi tüsho rhangdung. Mulong yu ju nüsanü akhuhde thrütkhi tha luang tüsho mulongnü akhuhde akuk püsang, mulong yu ju koksholang khesholang ju isanü whole lesson ju isanü idea ju angübah. Mulong yu Johan 11:25, Jisunü alibe ki tha, I arhangkamlokhi tüsho rhangdung, shepünü I kheak kinchonü api she alalashe arhang labah. Rhangkamlokhi thakhi ju thiyu atoa, ju amütsan shebah lang arhangkamlochoh. Jumonü khürünü arhangkamlodo de küyimki thabanü, ju isanü akhiukhi limkhi arübahchoh. Ju tüshe kukla de, isanü junangde khiukhi pü kamabahchoh. Jumonü rhangkamlokhi ju yumuk ju athil yung de isanü anükhichoh. Alomi ching isanü kheahchoki kingaün ahihkhüh lang amükhebin la, khürü sanglung kingaünchoh, khürü mihtsürü kingaünchoh, khürü tüsho kheaküshe junangde arü junangde apopu kingaünkhi ahihkhüh ngüchoh. Ju alala ngüchoki arü kingaün limberü khülang hodenü tankih kheahde isanü ngüchoh. Jumonü arü kingaün tankihrü arü dunglim, arübonü mihyuangide, tüsho arübonü thiyuronü, junangde arü tankihrü kilim ruyande, junangde akhi isanü ngüchoh. Alomi ching kheahyashe amükhebin ahihkhüh langa, jumonü azürü buh itsürü buh kheakü nüsabo zochoh, jumonü nüsabonü kheaküshe kim alala ching Korean dramasbo nangde K-popbo harübo kheahde dibin, tüsho kim alala ching mobile gamesbo lang ahorabah de dibin, tütüshe kim khürü ching nüsanü religion yo documentary filmsbo nangde harübo ha kheahde, kheahde, junangde alomi ching künangde künangde dünjichoh, tüsho isa akin ju küdamürü akin ju tümü harü ha kheahde nüsanüshe junangde mükheah mudu harübo ha azo pü sangde ki ju nüsa kilim thachoh. Lesson 4 ching atungto isanü anükhikhi ju, akhuhbe ju, she Thrünpuh, she Thrünpuh lang shebah arhangkamkhi müla, tüshe isa Thrünpuh Jisu Khrista la arhangkamdo de isanü anükhichoh. Mahne pü ching, atungto kam ahihkhüh amüngüh ching Bible ching müchita zokhi ngüchoh. Ju tümü le tüsho Jisu Khrista Bethlehem ching zibebah, tüsho junangde api nimung mahsam dunglim arhangkambah de ki adünjikhi isanü ngüchoh. Mahsam pü ching tümü ngüchoh le tüsho Jisu Khrista ju püpü alomi kingaün limberü nangde müla, tüshe api a khülang kinü pütsü, api alomi ching isa lunglato, tüsho isa neak sungkheaknü mütsande api sheto, tüsho api shebah le arhangkamlodo de isanü ju ngüchoh. Jumonü lesson 4 ching ngüchoki isanü anükhipü lakhi ju, am atsütsü isa Jisu Khrista, isa Thrünpuh a arhangkamlodo tüsho am atsütsü api ju lang rhangdung limro de isanü anükhichoh. Ha yo lesson ching activity khülang sibe la. Ju ha nangde rido kikim müdünji khülang isa roküp binbah le, banner ashang ching, chart ashang ching, isa roküpnü Jesus is alive, tüsho Jisu ju arhang ah de thrütbah le, classroom yo ching junangde kheah zobo lakheah, tütüshe hade kim dünjibah kyo de isa mushor chikuk, jumonü alalanü nihbuh yang ching, A4 size paperbo ching, tüsho chart paperbo ching, Jesus is alive, yung alalashe, Jisu ju arhang ah de thrütbah le, nihbuh yang ching müna kheah zoang, tüsho, yungsho, junangde nihbuh kakubo ching sang, azo pü sangde de ki, alalanü mihyuangide ju thrütang, tüsho ju word ju thrütbah le, zoangde de ki ju thachoh. Akheam ching tamkhüntamnü yumuk jih la, jumonü nüsanü tsüde kheahkheang, tüsho ju ayannü tamkhüntamnü lubah le, arün thsüpü sangde ki ju thachoh. Makshe.